Kwanto number ni Felia atin? I-delete na naman, taman na fudas ngori ana. Mawag ko mamembel sa ngaw ta gabi ta ni Talida, ta Arabo e. Di na naman ba ya tong dyan na naman, taman na rin ako. Abbing ngori. Awan ngana. Dati pakigi e. Meka ipek ku cellphone ta fudas ngori abbing e. A few minutes later. Mana tu abbing ngori, dagok ko na mana lutung e kanan na tu butuelas e. May abbing nang dakwardo, sising ngori na ka na yung butole na. Dati pakigi, awe ngana mana, katurug ngana mana. Awan tu gining mana, tatanga ku kunni makaturug laman. Lusa! Hoy! Hoy! Dika gana! Yarang ma! Tamay katurug la, katurug. Ngatta ni-delete mu na number ni Felia? Gammu ta tu. Gammu ta tu, kasi ngamu tu nassina kami na la dua yan nang, magalegal tu pamembelak ku nge, tara na ku. Sa ngana lo, taga-tageno ku nakasal ngana kanu si Inad na, na Arabo. Oo, yan ako. Ngana. Maatake ngana tama na ako. Oy, ko, aba! Aba! Bakit ka na?